Fazies quando chegabas a ũa tierra para segar? Aguçaba la fouce i ponie manos a la obra. Ah, i nun te preguntabas de que lado ye que começabas? Nó, nun se pregunta de que lado ben l aire. Ah, abres la tierra al meio, l maioral pegaba, abrie la tierra al meio, cumo agora fazemos eiqui. I qual ye l maioral? L maioral? Aquel que bai na frente? Claro, aquel que era mais baliente. Fazie las manadas mi grandes. L de trás assi: "Oh, tu fazes manadas mi grandes, you assi nun te chego a las tues manadas." Las manadas, essas chamában-se gabielhas. Que andaba a atar l pan, fazer ls manolhos. Ls manolhos feitos, depuis de tener muitos manolhos, juntaba-se ls manolhos que habie a juntar i fazie-se las morenas. Las morenas era para caso que chobisse, l pan que staba eilhi junto, i alhá l trigo staba, l cereal staba protegido, porque muitos manolhos juntos solo se molhában ls de riba. I deixabas de sguelha, que l'auga caíe i scorrie. Ye, isso. I depuis de las tierras todas segadas, era perciso tener ls carros prontos para acarrear, ls carros de bacas. Anton, acarreaba-se para las eiras, adonde iba a ser segado. Adonde iba a ser trilhado. Adonde iba a ser trilhado, çculpa. I fazer esses manolhos, que ls manolhos que nun tenien muito pan, tenie que fazer ũa ruoda mi grande, que era perciso meter alhá muito pan. I era ber qual fazie l bornal mais bien feito. L bornal tamien se fazie cunforme l pan. Se l pan era buono. Se l pan fusse buono, fazie-se bien l bornal. Claro. Se l pan, ponien-se dous, quatro manolhos de pie i depuis ibas ponendo de buolta para que la spiga nunca ficasse ne l chano. Olha, nós yá. Oh, deixa star, nós yá. Bamos quemer, fazemos passar agora. Agora por este de buolta. Aí, aí, assi, assi. Las spigas ficában assi. L bornal, depuis, éran carros i carros i carros de pan que para alhá íban até ser grande, que depuis era perciso ũa scalada para chubir para riba. Era perciso muitas tierras para dar un bornal. I trilhábamos mesmo al pie de casa, nin sequiera percisábamos de tener carro para depuis lhebar l grano. Botábamos ls sacos als ombros i lhebábamos assi. Bós nó, bós era ne l Balhe de Riba, adonde trilhabas al pie de nuossa casa. Hai muitos sítios. Adonde houbisse un balhe para poder barrer l grano que ficaba ne l chano. Tenie que ser un balhe que fusse fechadico por causa de barrer l grano que ficaba. Nun barrer muita tierra depuis junto al grano. Tenie que ser un balhe bien feito. Solo depuis de l acarreio feito ye que trilhábamos. I era lhougo a seguir, i era puls fins de júlio, agosto. Começaba, se calhar, an agosto. An agosto i acababa-se de lhimpar las eiras, cumo dezimos. Lhimpar las eiras era perciso tirar la palha, aqueilha munha, la palha, palha, depuis habie la munha, que era l puolo de la palha que... Pula fiesta de Miranda. Yá staba toda arrecadada. Yá staba toda arrecadada. A las bezes yá ficaba. La trilha era un trinta i un. Quando se trilhaba a trilho, era, spalhaba-se l pan ne l eirado, nas eiras. L manolho fazie-se assi, daba-se dous abanones, yá ficaba çfeito. I çfazie-se manolhos i manolhos i manolhos, i depuis ponie-se las bacas al trilho, ponie-se an riba, i tenie que andar un siempre an riba de l trilho, para mandar andar las bacas. Las bacas para nun quemer, senó metien l çufino ne l pan i nun querien andar, tenien ũas cangalhas. Teniemos un banco para andar assentados, an riba de l trilho. L penico de las bacas an frente de nós, assi que biemos que la baca lhebantaba l rabo, agarrábamos l penico para aparar la buosta, para nun ir pa l trigo. Depuis de tener la palha trilhada de maneira que stubisse buona para bolar cun l aire, la parba fazie-se siempre ne l sentido de quei? Nun sei. Ah, norte, sul. Porque l aire eiqui ye predominante ó de este ó de oeste. Ye, mais que pa l aire era siempre atrabessada. Todo esto ten ciéncia. Naqueilha altura, la giente bibie de l cereal. Ls pais, seia trigo, seia centeno, ls pais, quando nun tenien cereal i un pouco de cria que nun tubisse. Ye, quando nun tenien trigo nin batatas, ficában atrapalhados. L que bamos a dar a quemer als filhos? Aí metemos ne l pote, sien meio. I quemer de quei? Bou cuntar. Ah, nós, you até me deitaba, i depuis miu pai dezie assi: "Que buonos trabalhadores you tengo, até para quemer se déitan." La giente andaba cansadica, chegaba, era assi. Cuidado! Cumo staba assi ne l chano, agarraba-se un cachico qualquiera, aqueilha cousa qualquiera. Bun die! Bun die! Ah, mas na segada dá fame!